Uaxastarhu ixu imireti jimboka. Ísïksï p'ímarhixaka, némaksï voluntad jatsiki pari jurhani andaparakuerani, jini Diósï Soterunoksï jarhastiksï máteru nanakecha, ísïksï p'ímarhixaka eskaksï andaparakueraaka. Sí, bueno, sí. Hola, ¿qué tal? Sí. Con Tata Jurhiata y Nana Kuerajperi, y a la vez nos está acompañando Nana Kukú, en luna llena. ¿Y qué es lo que significa que estamos haciendo este ritual para Nana Kukú, que es la laguna? Entonces, pues yo los invito a que me acompañen a hacer esta petición, a ofrendar este día y más que nada a Nana Kukú. Y pues yo pido permiso a los guardianes de este lugar, a Nana Kukú principalmente, a los, ahora sí como dicen, a las hadas, hados, gnomos, duendes, ondinas, silfos y salamandras. Yo le pido permiso a los vientos del norte, a los vientos del oriente, a los vientos del sur, arriba, abajo, a los dioses de la derecha y a los dioses de la izquierda, que en estos momentos se encuentran aquí con nosotros, arriba y abajo, para que nos abran la puerta, que en estos momentos salga todo lo negativo que se vivió en todo el transcurso de este año, y así a la vez que nos abran la puerta a la luz, a la paz, a la armonía, a la tranquilidad, a la humildad y a la paciencia. Y pues yo los invito a que todos nos volteemos a donde está el sol ahorita para que pues le agradezcamos. Yo agradezco a Tata Jurhiata que nos dé la fuerza y el poder, por todo lo que se pida en estos momentos, se realice en pensamiento, en palabra y en obra. Así es, así es. Vamos a dar vuelta al poniente. Y ya. Hoy, en este día que estamos reunidos aquí, nana. Tata Tarhi, ka nanacha, íntskutsïni sésikua, iári arini erandikua jimbo. Jucha jarhaska, kurhakuarhixaka chúni mámaru ambe. Sési arhant'eparhikasïnti úkutauaka. Akuantaxati, no kueratakati, eska no me llamuaka, así y es ampe. Arhikasïnti ma úkutauaka mámaru ampe, ampe ma ikarantani, ka íntkusï ma uinhapeparini, de un intsasïnti ampe ma. Nana Echeri, ísïsïni kurhachaxaka iári arini jimpoka. Ka ísï úkuarhiuati, ka ísï úkuarhiuati. Damos la vuelta al norte. Yo abro las puertas del norte. Te pido permiso para este día estar aquí, que haiga salud, que haiga paz, que haiga armonía, que haiga amor para cada uno de los que están presentes y de cada una de las personas de esta comunidad de Santa Fe, que en este día estamos aquí para ayudar a cada uno de los seres y además pedir la fuerza de los cuatro elementos para que nos ilumine y nos guíe. Así sea. Juchari Nana Echeri, íntskutsïni iámendu ambe engatu uéka ísï, juchantsïni, pari jucha sési irekani, sési pájperani, sési arhijperani, ka sési úni iámendu ambe, juchantsïni na uéka, íntskutsïni iámendu ambe. Ísï ka ísï úkuarhu. Vamos a pasar elementos para, sobre todo para Tata Jurhiata, y aquí ya es para, ahora sí, como para el físico, para este lugar, para que también este lugar se bendiga y pues que estén presentes aquí los cuatro dioses, más que elementos, son cuatro dioses. Se invirtió el agua del lago con el agua de manantial y agua de río de Uruapan. ¿Qué quiere decir? Que ya hace rato se hizo la alianza de las tres aguas. Es un buen augurio. ¿Por qué? Porque se hizo el trío, la Divina Providencia. Entonces, pues ahorita vamos a tratar de bendecir, ahora sí, con esas tres aguas, todo lo que, para que este lugar, pues, también fructifique, y que si en algún momento había cosas que no estaban bien, pues también en este momento se quede limpio. Si nos dimos cuenta que para que nuestros reyes se tuvieron que, ¿cómo se llama? Los tuvieron que martirizar, hubo mucha sangre, se derramó sangre. Normalmente yo en estos rituales, en honor a esa sangre, yo ofrezco vino tinto. ¿Para qué? Para que Bueno, pues si hay alguna persona que quiera agradecer algo, pues es bien importante que ahorita diga algo, porque ya vamos a cerrar lo que es la ceremonia y ya después les hablaré lo que es el ritual, pero ya sería primero cerrar la ceremonia. Radio Juchari Uinapekua, enga iásï ixu pauani ka pauani kurhanguarhini jaka, ka ísï cheranguerasïnga, ísï p'ikuarherasïnga eska i radio kánekua jukaparhaska para juchantsïni amanga iámendu p'urhekuechechani jinguni, jimboka ixu niárasïnga kurhanguni juchari uandakuani, juchari p'indekuechani, juchari jánguechani, juchari mimixekuechani. Máma jásï ambe jarhasïndi ixu ka imaksïni jatsirantaati xanharu, eka tsïmi k'uiripuecha tsïmi ixu ánchekorheka úaka sési uandani uandakuechani. Sánga sánga ambe jásï programecha jauati, tsïma enkaksïni juchantsïni úaka edukarini, ka jucha úaka ménderueni xanharani, ménderueni p'ikuarherani, ménderueni cheranguani, ménderueni irekakuani. Ísï jimbo iásï kánekua Diosï meiamu tsïni uandanhaka tsïmi k'uiripuecha tsïmi ixu ánchekorheka, eska ísï seguirini jauaka. Cháni nanachecha, tatachecha, eska no ka iásï ixu p'urhembeni, chánksïni kánekua Diosï meiamu íntskuntaxaka, ka ísïsï uéperinga eska itsïni ísï seguirini jauaka p'urhembeni, méni p'irani, enga jucha jatsiaka sánga sánga ambe uandanhiatechani, k'uínchekua o máteru sánga uandanhiatechani. Ístuksï agradeceriaka jefe de tenencia tsïmi iásï ixu jaka, comisariado iámendu tsïmi ixu jaka, comisariado de bienes comunales, ka iámendu k'uiripu ixu Santa Fe tsïmi iásï ixu jaka tángurhini, para que asïni jurhiteka ixu pámbeani tsïmi úntakuani. Ka Diosï meiamu iámenduecha ixu, chá jauaka seguirini iásï jurhiteka iámenduecha, íni tsïmi pámbeani ixu anu uandaka ixu anu i radio jimbo. Diosï meiamu iámenduecha. Yo no me esperaba esto, eska no ná úkorheni jaka iásï. Kánekua Diosï meiamu íntskuntani tsïmi ixu k'uiripuecha, yo no, nanachecha, yo esto, yo no sabía de esa experiencia que ya decían acá, ¿o no? Y pues qué bueno, eskachi sánga, ¿o no?, radio, con cada año, un cuando, ¿o no?, aniversario. Y ¿por qué no? Chánksï ixu ánchekorheni con la radio, ¿no? Ixu ka p'ímbarini eska tsïmi uarupempirani, no, no, ítsï ánguani, no, no. Que nos, eska tsïmi ánguani, aparte de tsïmi, sési ánguani música jatsitskuchentani, eska tsïmi, no, no, tsïmi tratar de p'ímbarini, porque ya tsïmi, no, no, como jefes de tenencia, yo ya, pueblo de Santa Fe de la Laguna y, pues, yo soy muy. Chánksïni kurhani jaka, Diosï meiamu, iásï ixu eska, ¿o no?, ísï, no, no, Diosï meiamu jimbokachi hasta iásï, Tata Kuerajpiritsïni íntsï sési parachi ixu eska, jarhanderini, asïni irekani, ma uéxurhini ústi, eka ísï tsánharhikueri uénaka íni asïni, uandajtsïkua etsakuerajpekua, uanak'u, uaxasti, echani japu, me jurhentperakuarhu, eka ísïni arhiani, ¿o no?, no, asïni imini ísï. Íntsku ma uandakua, íchari ísï p'éatsïni, eska i kánekua jukaparhapirika, ka niáraxaka jukaparhapasti, ia sameru. Jimboka indeska enga ísï niáraka, ¿o no?, jatsirantani xáni arhinditskuani, ¿o no?, uandakuani. Ménichani jucha, kánekua ménichani turhisï ambe inchaatasïnga, ka nándikatsïni jarhuataska, jiminichi kurhampipani, jiminichi cheranguerapani. Ísï jimbochisï arhika, ¿o no?, eskachi Diosï meiamukua jarhaska, parachi íntsperantani iámenduecha. Tanto chánksï ixu ireta, tanto tsïma engaksï iásï ia kurhani jaka, ka tsïmi enga iásï ixu ánchekorheni jaka. Kánekua jánguesti, ¿o no?, ma indesti para niárani eranguentani. Eska íni asï, no, ni enteru ambe úsïnga ma, no por jimboka no jatsiaka ambe ma, sino jimboka i indeska para sáni niárani inchamutani ambe, como eska inde ná ambe uandanhiatechani ambe sáni niárani, anhanharhiantani, eranguentani, ka niárani, ¿o no?, sési uaxastantani. Diosï meiamu, chánksï ixu uandakua etsakutarakuarhu ánchekorheni jaka, chánksï nómbe ma tumina jimbo uandani jaka, chánksï niárani jaka xáni sáni jarhani. Diosï meiamu. Y pues una cosa más, venimos representando a la Universidad Intercultural de ahí de Pichátaro, y pues estamos aquí las cuatro compañeras, pues haciendo este ritual, y pues es un ritual, ahora sí, son diferentes los rituales. El día de hoy se presentó, como dicen, la Divina Trinidad, tres aguas, tres pensamientos, tres ideas, tres compañeros. Sí, como decían, sí fue como un sueño, un sueño que se hizo realidad y que el día de hoy pues ya se abren tres caminos para el año que viene, quién sabe qué vendrán, pero se ven muchas cosas muy bien, muy bonitas. Entonces, pues yo les agradezco y los felicito y espero que todo esto siga bien de alguna manera. Pues estuvo bien todo. Y pues, gracias y Diosï meiamu. Diosï meiamu. Juchari eratsikua, indeni ambe etsakuni ka mítinhani ka no tsïnchini inde ambe engachi xu jucha p'urhecha, jucha p'urhecha, jimbokachi p'urhecha iauani, iauani ísï kurhajkuasïnga, mítinhachi, mítinhachi jarhani eskachi jucha p'urhecha káni ambe jatsiska, inde pirekua, pirekua engachi jucha pirejkia, inde mítikata jarhastia, ima kúnguarhikua jimbo enga arhijka UNESCO como Patrimonio Cultural de la Humanidad, ka inde t'irekua, ka engachi jucha úka xu p'urhecha, indejtu ísï mítikata jarhasti. Santa Fe de la Laguna, nóchi méni jurhaspti, chúesperi iásïchi xu jarhaska, nándika t'u satekant'a'aka pirekuechani engaksïni jucha arhicheni jauaka iásï, íni chúrikua jimbo. Jurhakuchi sáni xéni nándichi úa sáni jatsijtsïkuantani inde séptimechani. Ahora sí, dice, Espérate, que se siga la cara, si te equivocas, ay, pues, güerita. Ven, ven, son. Claro que sí, vamos a hacer esta primera parte bonita para que la escuchen. Estas pirekuas las tenemos en el disco de tres pirekuas para que también la escuchen, aunque sea el disco pirata, o como dicen por allá, el USB. Ándale, pues, amigo. Y este es mi buen amigo Chucky, vámonos, muchachos, que me voy a poner bonita. Échale, sea. Amigo. Dios meiamu, Dios meiamu. Tanimu irericha, chéri játsï kurhipa anapu, ju je k'éri pasani jukuni ma. Ka ístu, k'úkorhekua Checo Cacho Canchelitos, inde chéri játsï kurhipa anapu, ju je pasani jukuni ma. Ka ixuksïni jurajpakua uénani jamani arini k'úkorhekuarhu jinguni. Ju je pasani jukuni ma. Tataka África Mayamute arini pirericha, indeksï Oscar Ramos ka Leonardo Ramos, indeksï tsimarhani ixu anapuecha Santa Fe de la Laguna. Buenas noches, sí. Somos, nos hacemos llamar Dueto Ramos de aquí de Santa Fe de la Laguna y vamos a interpretarle algunas pirekuas, algunas composiciones del señor Oscar Ramos, con esta que se titula Tal vez nada menos, no. Dice así. Para que no te llame ni anarán. Verás que aquí Amigo, llámate piantaña. Huya mejor mirikuli, imani katsïni aisï kurhak'o, imani katsïni aisï no sáni pamok'o. Y kamani eska uékuani jucheti amigo, xáni mintsï jinguni irinhantani. Juya mejor sáni k'arhini, para no tener chance de esperar. Escucheta amigo, llámate piantaña, un mirikuliamen. Gracias. Enkaksï jimini uantakua etsakuntaka, jimini xúni Santa Fe anapu. Enkaksï uantakua etsakuntaka, jatiri nika xúni Santa Fe anapu. Esa es dikire, ucha pirekua. Enkaksï ucha pirekua, esa esa. Un, dos, tres, cuatro.